اج میں موجود ہاں ڈڈیال سٹی وچ، تساں پچھا تکی سکنے ہو رش نی صورتحال۔ اے رش کیاں ہے؟ کیونکہ اج ہے رمضان مبارک نا آخری روزہ اور ہے کل عید۔ تاں عوام آئی ہوئی ہے شہر وچ عید نی شاپنگ کرنے واسطے۔ کیا ریٹ ہے اس طرح؟ اے ریٹ ہے جناب عالی 3500 روپے۔ اے ماڑے واسطے؟ تساں آستے چلو 4000 دئی اوڑو۔ اے شکل تکی دا او ہے حساب ہوئی گیا، شکل تکی چنڈ مارنے پے تساں۔ کتنی اک عیدی لائی نے ایک سوٹ نال؟ او پھر تکنا پینا نا۔ پھر بندے تکنا پیا۔ کسٹمر۔ اے پتہ کیا کہندے، منہ تکی چنڈ مار۔ نہیں، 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 اللہ۔ شکل تکی دا۔ اے پھر کسٹمر تک ہونا نا۔ شکل کوئی۔ اے آنے کسٹمر تکی دا، سفید پوش ہونا نے، اس نال پھر دلوں تعاون کرنا۔ جڑا تھوڑا جہا ماشاءاللہ ٹھیک ہونا، تو اس نال لائی چھوڑنے، 300، 400، 500 لائی چھوڑنے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تک یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج میں موجود ہاں ڈڈیال سٹی وچ، تساں پچھا تکی سکنے ہو رش نی صورتحال۔ اے رش کیاں ہے؟ کیونکہ اج ہے رمضان مبارک نا آخری روزہ اور ہے کل عید۔ تاں عوام آئی ہوئی ہے شہر وچ عید نی شاپنگ کرنے واسطے، اس وجہ سے ہر طرف تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے رش نی صورتحال۔ بندے پر بندہ چڑھیا دا ہے۔ بندے پر بندہ کیاں چڑھیا دا کہ وہ عید نی شاپنگ کرنے واسطے آئے۔ ایک اور شاپ نظر آئی ہے کپڑے نی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماڑا پرا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جی، اللہ نا شکر، ماڑا پرا، سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر۔ کیا نام ہے تساں نا؟ جی، محمد صدیق۔ صدیق، تے اج رمضان مبارک نا آخری روزہ تے کل ہے عید، تے اج نی شاپنگ کیسی جائی رہی ہے؟ جی، شکر الحمدللہ، اللہ نا کروڑاں شکر ہے، شکر ہے۔ عوام آئی رہی ہے؟ جی، بس شکر اللہ نا، لگے۔ زیادہ فیمیل آئی رہی ہے یا میل آئی رہے؟ جی، زیادہ تر لیڈیز ہے۔ تے کپڑا پھر زیادہ لیڈیز ہی بکی رہیا سی؟ لیڈیز۔ تے میل بھی بکی رہیا کونی؟ جی، وہ بھی بکی رہیا۔ وہ زیادہ تر وہ بھی لیڈیز، ریڈی میڈ۔ ریڈی میڈ بکنا پیا؟ جی، جی۔ ان سٹچ تو کیونکہ گھٹ ہوئی گیا، سلائی بھی کرنے نا ٹائم۔ صحیح۔ تے باقی کیا ریٹ چلی رہے؟ کوئی عیدی بھی لائی نے کوئی نال؟ جی، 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 مختلف چلنا ہے۔ تقریباً 2000 تو سٹارٹ ہونا ہے۔ یہ ہونا کہ پھر کسٹمر نے اپنے تک ہونا ہے۔ ٹھیک ہے۔ 2000، 2500، 3000، 3500، تقریباً 4500 تک بھی جانا۔ تے رش نی صورتحال کیا رہی اج؟ رش نا ماڑا پرا اج تھوڑا جہا گھٹ سا نے، تے کل نا دن تھوڑا ٹھیک رہیا نے۔ ہن افطاری تو بعد تکنے آں، ہن کیا پتہ کیا ہونا۔ افطاری سے بعد میں بھی ہوئی سکنا زیادہ، یا کچھ لوگ جڑا راتی اچھنے۔ جو نصیب وچ ہویا، انشاءاللہ۔ تے عیدی بھی نال لائی نا کونی؟ بس جی، لانے آں۔ او تو پھر نال ہی ہے، دکانداری ہے، او تو نال ہی ہے، پھر او لانے آں ماڑا پرا۔ کتنی اک عیدی لائی نے ایک سوٹ نال؟ او پھر تکنا پینا نا۔ پھر بندے تکنا پیا۔ کسٹمر۔ اے پتہ کیا کہندے، منہ تکی چنڈ مار۔ نہیں، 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 اللہ۔ شکل تکی دا۔ اے پھر کسٹمر تک ہونا نا۔ شکل کوئی۔ اے آنے کسٹمر تکی دا، سفید پوش ہونا نے، اس نال پھر دلوں تعاون کرنا۔ جڑا تھوڑا جہا ماشاءاللہ ٹھیک ہونا، تو اس نال لائی چھوڑنے، 300، 400، 500 لائی چھوڑنے۔ ٹھیک۔ عوام تعاون کری رہی ہے؟ جی، جی، کری رہی ہے، انشاءاللہ، کیاں نہیں کری رہی؟ تے کہڑا سوٹ زیادہ بکی رہیا ہے؟ زیادہ تر ریڈی میڈ مال۔ ریڈی میڈ مطلب اس نے کیا ناں ہونے، فیلکن دا؟ ہاں۔ زیادہ تر ریپلیکا ہوئی گئی، ملیرا نی بک ہوئی گئی، اس طرح نی ہوئی گئی، عام اس طرح نی بوتیک ہوئی گئی، سامنے لگے نے ڈسپلے۔ ٹھیک ہے۔ اس طرح چیز ہوئی ہے۔ تے میل وچ کاٹن بکی رہیا زیادہ؟ جی، کاٹن لون ہے۔ ہاں جی پاپیو، کیا کنی رہے ہو؟ سوٹ جناب سر دسنے ہیں۔ تساں دسو یا کنی رہے ہو؟ چلو، تکی کے نا۔ کوئی نہیں جی، آپ کو دکاندار۔ واہ جی واہ، ماشاءاللہ۔ کوئی رنگ کھیل کھلایا ہوا نا۔ کیا ریٹ ہے اس طرح؟ یہ ریٹ ہے جناب عالی 3500 روپے۔ اے ماڑے واسطے؟ تساں آستے چلو 4000 دئی اوڑو۔ اے شکل تکی دا او ہے حساب ہوئی گیا، شکل تکی چنڈ مارنے پے تساں۔ اے کوئی زیادہ مال لارج لگنا، کھلا نہیں زیادہ؟ اے جناب لارج سائز، بڑا سائز، لارج سائز۔ ماڑے جی باڈی نا پھر سائز۔ لبھی جاسی، لبھی جاسی، سائز لبھی جاسی۔ یا اسی ڈنگے لانے پیسن۔ چلو، کوئی نہیں، کسا گھاٹا ماڑا۔ اے شکل تکی تساں یا ریٹ بایا نے، ہن دل کرنا میں باہر نکلی جاں۔ بڑا یوٹیوبر، اس پتہ ریٹ بڑا زیادہ ہے۔ نہ، ہن لگائی جلاں۔ باقی جلنے ہن بازار اور دکانداراں کول جلنے، چیک کرنے آں کہ اج بازار نی صورتحال کیا رہی ہے، تے باقی دیہاڑیاں نی صورتحال کیا سی، کیونکہ آخری دیہاڑے جڑا ہونا ہے سسٹم اور رش زیادہ ہونا ہے، عوام زیادہ اچھنی ہے شاپنگ کرنے واسطے، باقی عوام روزے ستی رہنی ہے، تے آخری دیہاڑے اچھنی ہے اور شاپنگ کرنے واسطے۔ عثمان بھائی، کیا تکی رہے ہو؟ اے پاپے سینڈل۔ سینڈل کوئی پسند آیا؟ پسند آیا، ہن تکنے آں، تکی کے پسند کیتا۔ اے پسند کیتا نے؟ بالکل جناب۔ تے ریٹ لوایا نے کونی؟ ریٹ لوانے، استاد ہور کیا بانے۔ اے نا تکے اج آخری دیہاڑا ہے، اے نا عیدی وچ ہویا ہے۔ افطاری ٹائم لینا ہے، بھائی ہوراں چھری پہلے مشا لگنا تیز کیتی ہوسی۔ اے نا کھنڈی ہے رکھنے۔ کھنڈی نال زیادہ تکلیف ہونی نے، تیز ہووے نا نہیں تکلیف ہونی۔ چلو، ریٹ لواؤ نا۔ ریٹ لوانے آں، اچھا جی۔ واہ جی واہ۔ کیا ریٹ ہے؟ صرف۔ کتنا بایا نے؟ 2500 روپیہ صرف۔ صرف تساں واسطے؟ ماڑے، اور مشکا وہ حساب پچھلے دکانے والا، اسے منہ تکی تے ریٹ بایا نے استاد ہوراں۔ کیا دساں، منہ ہونا کہ بڑا نہیں لگا، تا ریٹ اس لحاظ نال بایا نے استاد ہوراں۔ کوئی گنجائش کرواؤ نا۔ کتنا پیار محبت کرسو جی استاد جی؟ فائنل فائنل دسو۔ 2300۔ انہاں کی مشکا آنے پیار محبت نہیں ہوا نا۔ 300، صرف 200 روپیہ چھوڑنے پے۔ نہیں مالے، عیدی کی سوٹ نہیں کرنی۔ سوٹ نہیں کرنا پیا۔ اے کٹاسن، کٹاسن۔ ہاں، بالکل۔ زور لاؤ، زور۔ جی، صحیح زور ہے، کتنا پیار محبت کرسو؟ نکا آیا جی بڑے دوروں، ہاں، بڑے شوق نال۔ آیا، شوق نال۔ میں نے اس کی میں لسٹاں کیتا کہ جناب کل عید منائی رہے ہیں، تساں روزہ رکھو۔ بالکل۔ اچھا۔ نہ جی، سب تو نہ عید مناتے۔ گنجائش کرو نا۔ 2200 ٹھیک۔ 100 روپے کٹائی اوڑے نا، پٹرول سا موٹر سائیکل وی پئی جاسی، چکر لگی۔ پتہ نہیں کہڑے چکر آیا سا، میں سوچا کہ لبھی جاسن ماں کوئی 1500، 1600 تک۔ 20 روپے تو عمران خان لے ہی گیا۔ وہ تو ہن سستا ہونا چاہیے، پرانا پاکستان آئی گیا۔ نہ، بایا کہ 1500، 1600 منظور نے۔ 15 تے 16 کتنا ہوئی گیا؟ 31۔ نہ، ایک ایک بایا نے۔ ہاں، میں ریٹ بایا سا کہ۔ یہ بھلی گئے نے، 3100 دینے پیسے۔ اوئے۔ کیا خیال ہے؟ یعنی 1500 چاہیے نا، تو ڈبے بہو تے شاپر پاویں نہ دیو۔ یہ 2500 روپے نے۔ کوئی کرو نا راشد صاحب، کوئی بھائی ہوراں کوئی موڈ نہیں مشکا کوئی دینے نا، پتہ نہیں کیا۔ کوئی گنجائش بنسی نہیں بننی؟ چلو، تکنے ہن۔ لگا نہیں، بات نہیں بننے پہ۔ میں آنا پیا 1600، بھائی ہور آنے پے 2200۔ نہ، تساں اپنا ہی منہ شیشے تکی۔ تساں آپ، تساں سودا کراؤ تے۔ میں آخنا شیشے منہ تکی تے دئی اوڑو۔ نہ، تساں سودا تساں کراؤ۔ سودا، بھائی ہور مننے میں نہیں آنے۔ آنے 2200۔ آنے 3100 دئی اوڑو۔ بنی گیا نا 2200 پر۔ 2200 پر، تساں سودا کراؤ جی۔ میں نہ منیا 2200 پر۔ تساں 2200 آخیا، انہاں 1500 آخیا تے میں آخنا۔ 16 تے 15، 3100 آخیا۔ 300 ادھروں گھٹاؤ، 200 ادھروں گھٹاؤ تے 1800، 1700 دئی اوڑو۔ ہاں، پھر بالکل۔ پیر ایک دیسن۔ پیر ایک دیسن۔ دعا آپو چی کرسن نال۔ چلو جی، بہو، 1800۔ نکے عیدی بنان دو جی، پہلی باری تھے ڈڈیال شہر چ آیا عیدی بنانے واسطے، شاپنگ کرنے واسطے۔ آ لو جی، آ لو جی، 1800 پر منی گئے، دستی کرسن۔ منی گئے، منی گئے۔ او دیو نے جی، سجے ہتھا دیو تے کہ بسم اللہ پڑھی، بسم اللہ پڑھی تے دیو، برکت پیسی۔ آ جناب، تقریباً ہاں۔ نوٹ ہی تو سو نوٹ ہی آئی دیتا، فیر او اپنی مرضی نہ کر سکنا۔ سو ناپی تے دیو یار۔ ایہہ پورے پورے پیسے دیسے، اس طرح نوٹ اس کول آئی سن۔ سودا آخر ہوئی گیا 1700 وچ۔ 3200 روپیہ بولے۔ 1800۔ 1800۔ 1800 وچ۔ 1800۔ اے تک کہ نا گنی کنے؟ 1800 بولے گیا۔ نوٹ اصلی ہے نا؟ نوٹ اصلی ہے۔ تے گھڑی گھڑی چیک کرنے پہ کرتا ہوں۔ ڈر لگنا پہ۔ ڈاؤٹ ہوئی گیا بھائی، یار۔ اساں نوٹ خطرناک دے رہا، کٹسن اپنی مرضی نے۔ بھائی، انہاں نے 3200 روپیہ موڑی دیسن۔ 3200؟ ہاں۔ چلو چیک کرو، 3200 موڑی دینے یا 3300 موڑی دینے؟ چلو، میں نا 3300 موڑی دے تو سونے پہ سہاگا ہوئی جائے۔ سونے پہ سہاگا ہوئی جائے سی۔ 3000۔ نہ تساں نی کیتی، نہ ماڑی کیتی، نہ اپنا وی کیتا نے ہتھ۔ اس طرح ہتھ کیتا نے 1800۔ 100 روپیہ اور دیسن۔ تھوڑا 100 روپیہ اور استاد جی، منہ تے تکو نا۔ چلو، 100 روپے۔ استاد جی، منہ تے تکو نا۔ چلو جی، او بھائی راشد آنے، چلو نہ ماڑی تساں نی۔ 3100 پر سودا جناب، 100 روپیہ۔ او ماڑا اپنا یار۔ 100 روپیہ استاد نے ہور دیساں۔ چلو جی، 100 روپیہ۔ السلام علیکم۔ خان صاحب، کیا حال ہے؟ سب ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر۔ اور سناؤ، عیدی دیہاڑا اج کیسا جائی رہیا؟ رمضان آخری دیہاڑا ہے اج، تے کل ہے عید، شاپنگ کیسی جائی رہی ہے؟ عوام آئی؟ اچا بولو، آواز نہیں آئی سر۔ آواز گلا بیٹھے ہیں، بس ہوئی گئی۔ ہاں، کھلی کھلی بس ہوئی گئی۔ میں بولی بولی بس ہوئی گئی۔ اے، صبح اج کتنے بجے آئے سو؟ اج تقریباً 7 بجے دکان کھلی۔ 7 بجے۔ تے اج راتی کتنے بجے تک دکان کھلی رہسی؟ تقریباً 12، 1 بجے تک۔ 12، 1 بجے تک۔ تے صبح اٹھسو پھر کس طرح؟ صبح اٹھساں تقریباً 6 بجے۔ تے عوام اج کیا کنی رہی ہے زیادہ؟ اے پونیاں، کیچر، چوڑیاں، جیولری سامان۔ تے باقی میک اپ شاپ؟ میک اپ مہنگا نہیں ہے زیادہ؟ نہ، نہ، ٹھیک ہے، سستا ہے۔ اچھا، بھی سستا ہے۔ کیا بھاؤ ہے؟ عید آفر بھی لائی ہوتی ہے سب۔ آفر لگی، پانچ سے لگی، 30 روپے، 30 روپے، 40 روپے۔ 40 روپے۔ ویسے انہاں نے ریٹ کیا چلی رہے؟ ویسے 70، 80، 100 روپے ہونا، عید پر سستے لگے۔ اے نا، ویسے انہاں نے ریٹ 20، 30، ہن تو پچھاں 40، 50 لائے ہون۔ زیادہ نہ کریں۔ آنے عیدی وی نال لانے ہو، ماما۔ عیدی کو ویسے لوگ غلط سوچ رکھے ہیں۔ عید پر سامان سستا کریں۔ سستا کریں۔ آفر ہوئے۔ عوام مشین دور دور کنی سا یا بس ہی جانی ریٹ پچھنی؟ باقی کریماں شریماں وی رکھیاں ہوئیاں، کوئی چٹا کرنے لیاں؟ سارا کچھ ہے۔ اج کریماں شریماں دیاں کونی؟ کریم لا کے آ جاؤ دکان۔ چلو جی، جزاک اللہ۔ پھلاں والے پاپا لبے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ ماں پرا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ شکر اللہ نا جی، اپنی سب ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا نام ہے تساں نا؟ عمر۔ عمر، کے جا سوں؟ بائی پاس۔ بائی پاس۔ اے پھلاں نی ریڑھی تساں نی ہے؟ جی۔ تے کہڑے ریٹ وچ بکی رہے پھل؟ 400 روپیہ۔ 400 روپیہ پا؟ کلو۔ کلو؟ جی۔ تو سستے ہی ہے۔ ہاں جی۔ 100 روپیہ پا ہوئی گئے۔ ہاں، تو عوام کھڑی رہی ہے کونی؟ بس کھڑنی جی عوام، کوئی کھڑنی، کوئی نہیں کھڑنی۔ ہاں، اج کوئی زیادہ بکی رہے یا باقی دینا ہی زیادہ بکنے ہیں؟ اج وی بکنے نی، باقی کتھا بکنے نے، اکے دن ہونا ہے۔ اے عوام اپنے پیاریاں نی قبراں واسطے بن سا کھڑی رہی ہے، بالکل۔ کیونکہ کل ہے عید۔ بالکل۔ تے کتنی کو عوام کھڑے؟ کیا پتہ جی، بہت ساری عوام اچھنی ہے، دیہاڑی کھڑنی۔ جیب بھرن ہوئی ہے کونی اج؟ کتھا بھرن ہوئی جی؟ خالی ہے؟ سارا بچت ساری سارا پئی ہے۔ اجے وی خالی ہے، ہاں، جیب۔ بچت ہے پئی۔ واہ۔ ہاں۔ اس کہنے بچت پئی ہوئی ہے۔ بچت ہے پئی۔ بچت ہن نکلسی ہے اگے۔ ہاں۔ کیونکہ ہن آخری ٹائم ہے، تاں عوام کھڑسی ہے۔ بالکل۔ عید آفر وی کوئی لائی نا کونی؟ نہیں، نہیں، اس نے کہڑی عید آفر ہونی۔ یا کوئی عیدی کنی رہے ہو؟ اے جی؟ محلے عیدی کنی رہے ہو؟ نہیں۔ ادھر ساڑے چاچا وی آئے۔ السلام علیکم چاچا۔ کیا بیچی رہے ہو؟ کل شہری چ موجود ہاں، تاں تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے منیاری نی دکان۔ اتھے اساں نال پاپا بیٹھے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماں پرا، کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر ہے۔ کیا نام ہے تساں نا؟ ذیشان۔ جی؟ ذیشان۔ ذیشان، کے جا سوں؟ جمبی محلے۔ جی؟ جمبی محلے چوں۔ جمبی محلے سوں، اتھے ڈڈیال سوں۔ جی۔ تے کیا بیچی رہے ہو اج؟ اج چوڑیاں، مہندی شہندی ساتھ۔ تے عوام کنی رہی؟ جی؟ عوام کنی رہی ہے؟ کنی رہی ہے؟ ہاں، ہاں، زیادہ لڑکے کننے پے، لڑکیاں کننیاں پے ہیں؟ لڑکیاں۔ لڑکے کیا نہیں کننے؟ لڑکے کی بھی سنی پی ہے۔ لڑکے نہیں نا کننے پے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ خیری میری، تو سناؤ۔ اللہ نا شکر۔ کیا نام ہے تساں نا؟ نعیم خان۔ کے جا سوں؟ راجدھانی۔ راجدھانی سوں۔ اج یار رمضان مبارک نا آخری روزہ، تے بازاراں نی صورت حال کیسی ہے اج؟ بہت گرمی سی اج پوری دیہاڑ۔ بہت گرمی سی؟ بہت گرمی۔ تے عوام آئی ہے شاپنگ واسطے؟ آئے تھوڑے بہت لوگ۔ تھوڑے بہت آئے؟ تھوڑے آئے۔ آنے آخری دیہاڑ رش زیادہ ہونا ہے۔ لیکن کیا پتہ ادھی آئے یا نہیں آئے۔ کیا پتہ کتنی عوام آئی ہے۔ ویسے باقی دیہاڑے رش ٹھیک سی ہے؟ ٹھیک سی، ماشاءاللہ زبردست سی۔ تے عوام کیا کنی رہی ہے زیادہ؟ کہڑا کپڑا کنی رہی ہے؟ بس ایہہ گرمیاں سیتے ہوئے لون۔ ان سیتا کنی رہی ہے، دوسرا کنی رہی ہے؟ دوئے کننے لون، اج بھی انسیل لوگ کھڑے ہوئے۔ برابر برابر جائی رہے؟ برابر۔ تے باقی ریٹ نی صورت حال کیا ہے؟ ٹھیک ہے، جائز ہے، تھوڑی نظر آئے۔ عید لائی نے نال کونی؟ کونی، کونی لائی۔ عید مالک دیئی انہیں درجہ آنے ظاہر آخری دا عید ہی نہ ہویا تے فیر عید نال ہونی ہے۔ ایک دکھاؤ مجھے کنیا سے کون لانے لگا۔ جی ماڑے دوستو، اج نی تساں فوٹیج چیک کیتی ہے رمضان مبارک نے آخری دیہاڑے نی، یقیناً تساں پسند کیتی ہوسی ہے۔ اس طرح نی فوٹیج تے نہیں بنتی ہے کیونکہ رش تے کافی سی ہے۔ تے باقی عوام، افطاری تو بعد۔ باقی عوام تھکی ہوئی سی ہے۔ افطاری تو بعد ایسو۔ افطاری سے بعد تساں ایسو، اساں ظاہر لگے جاساں۔ ہاں۔ تے نہ عوام سا بڑی شاید نا۔ ظاہر سا ہن تک شاید بس بولن نہیں ہونا۔ ہاں، بالکل۔ باقی عوام جہڑی ہے نا، انہاں کول کوئی بات ہی نہیں بات صحیح ہے، عوام صحیح۔ تو بھائی خالی کوئی نرا ٹھیک ہے۔ نہ چھاپی کری گنی۔ اے بوٹ، بوٹ نہیں، سینڈل۔ سینڈل، سینڈل۔ بڑے اوکھے کندے جی، 1500 ریٹ اساں بنایا، انہاں پاپے نا 2500 بنایا، باقی انہاں دتے فیر وی اپنی مرضی نے۔ 1900 روپے۔ 1900 نے دتے نے۔ تے یقیناً اج نی تساں فوٹیج پسند کیتی ہوسی ہے، تے تساں نی خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو کنی تے حاضر ہونے ساں اگر زندگی وفا کیتی ہے۔ جلد ایک ویڈیو ساں ملساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔ اللہ سوہنے نے۔